Комиысь 930 пусь чужӧмалы нуӧдісны перинатальнӧй скрининг. Рӧдвужысь кагалы 31 нёрпалӧм вылӧ ыджыд туялӧм панісны таво. Водзын чужӧм челядьлысь эрдӧдлісны сӧмын вит татшӧм нёрпалӧм. А ӧні со федеральнӧй шӧрин сетіс сьӧм паськыдджыка видзӧдны дзоньвидзалун. Елена Хозяинова водзӧ. Квайт кага чужис таво Койгортын, ӧти татчӧс больничаын, витӧн карса роддомын. Сідз шусяна неонатальнӧй скрининг, мӧд ног кӧ мортлысь организм водзвыв туялӧм, кутшӧм висьӧм сійӧс вермас олӧмас суны, вӧчисны ставныслы, висьӧмъяс эз казявны. Профилактика — это всегда десятикратный перевес по эффективности. Профилактика дас пӧв бурджык и висьӧм аддзӧм, и сьӧм видзтӧм серти, а рӧдвужлы тайӧ медшӧрыс, ичӧт кагаӧс позяс бурдӧдны. Неонатальнӧй скрининг панісны таво Россия пасьта, сы отсӧгӧн наследственнӧй висьӧм позьӧ казявны кагалысь медводдза лунсянь, ас кадӧ вӧчӧм диагностика сетӧ позянлун бурдӧдны, шуам, спинальнӧй мышечнӧй атрофия, мыйысь ёна повлісны мам-бать. Когда мы выявляем... Ми казялам пусь чужӧм кагалысь нёрпалӧм, ӧні эм куим препарат. Найӧс сюйӧны кагалы висьмытӧдзыс на, и кага быдмас дзоньвидзаӧн. Та йылысь водзті сӧмын мӧвпалісны. 1994-ӧд восянь перинатальнӧй шӧринын став пусь чужӧм кагасӧ видлалісны фенилкетонурия вылӧ, тайӧ наследственнӧй висьӧм, кор организм оз вермы инавны белок. 17 во сайын неонатальнӧй скринингӧн кутісны видлавны дзолюкъясӧс нӧшта нёль нырвизь серти. С 2006 года была принята программа. 2006-ӧд воын Россияын вӧлі пыртӧма неонатальнӧй скрининг программа. Республика пасьта ми видлалам пӧшти дзик став кагасӧ. Быд во эрдӧдӧма ӧти-кык висьӧм. На бӧрся дӧзьӧритӧны генетикъяс и кужӧмӧн бурдӧдӧны. Но и бать-мам сайын уна тор: кага быдмас дзоньвидзалӧн, мукӧдысь нинӧмӧн оз кут торъявны. Неонатальнӧй скрининг вӧчӧны республикаса перинатальнӧй шӧринын, а материалсӧ туялӧм могысь мӧдӧдӧны Петербургӧ. Забор крови на неонатальный скрининг. Кагалысь босьтам вир, кык лунӧн вайӧны миян лабораторияӧ. Вирсӧ туялӧны 72 часӧн, а паськыдджыка туялӧны Петербургын, сідзжӧ 72 часӧн. Во заводитчӧмсянь 18 пусь чужӧм кага веськалісны сідз шусяна рискуйтан группаӧ. Дзолюкъяс бӧрся дӧзьӧритӧны водзӧ. Ӧтилысь аддзисны торксьӧма обмен веществ да омӧль иммунитетыс. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.